Señor jefe, déjalo, hermano. Ayu. Sigo ya. Iina nii, señor Rodolfo, niishkam aujmatsanunu, takata pachis, proyecto pachis, educacionka pachis. Wajuk pachinkagmi, nii tukita. Nuna aujmatsanunu kumin pasi kuan anu. Anu investigaba, anu descifraba. Kuashat ana kanan iishkam inawai. Nunu wetsamui, como wetna ana tasa. Wetsamui escuela juin itaatasa. Wetsamui iina anentaiya nu maani apujtasa, un bilingüe. Nunu wetsamu anu anu. Yamai yujakan nunu Alto Mayo ashí escuela. Kakaju nagkamna, nagkamna ya tanui jesuita siendo, religioso siendo, tikish paisnumia kaunka, convenio najanamu tanu iina país Perú gobierno. Hasta yupichuchu iina gobierno eskaunashkam. Antsag tikish aina nu anu, kimi nashkam ajakuina nujin. Nunu historia de mak shiig kuashat. Nuna yamai chichaman najana niishkam atakui iina apujin. Amishkam ju diista nekam, kame ujikata kame tusa. Nani nuna ujikati tusa iishkam. Iishkam nii tuke pachinkati, kame, anu pachiacha iina escuelaya nu anu, iina bilingüeya nu chichama ku papiin te nu pachis. Nuni asamtai tima aentsun, juka anentai jagkashtinai, juka anentai juwipus, tujash tima aents, papigtin aents, tujash ii awajunti anentaimsa, anentaiya nu juki, iina educación nu emashkujik, juka jakattawai tawai ii anentai maa duka, imau pegkejaita jakattawai tawai juinia, imau jakattawai. Tujash nunu aikashkuik, nunu ichichiamak, tajimat wajasag, ii anentai wajukatji tusa anentaimjati tikish tsawantai. Nuka antsag jakattawai tawai, waji ajakaitkuish, shiig juktinitau anu, apach chichamnai, apu kuichki wakinu. Nunu asamtai, nunuwai chicham importante, yamai iina compartió awatama anu juanui. Maki makichik anentsi adujnai chichakik unuimagtaji. Chichachutik unuimagchattaji. Aents a veces, kame, ijagta chichau anentai jua. Aniachu aushkam kame kakajus umaitji. Nuni asamtai dekata nuka, ii jatai nui megkaek, akamtai pujusa nunua nii wagkan atumak, deke tsawantai atumak. Chichachu ayajaki nush wajintuk anentaimkuk tuyaki tusa nuna takuji. Duka tsawantak nani atsutnai patakata tunichatta namua. Ya ta nuni amu asamtai, iwaaku pujuti aents ya takasu ainawa nagkamtaik juwani. Nu uchaki, iishkam chicham jiktai. Ante nuna antus amuabi kame eta. Iina naji kame, Juan Simón, puai familia Jotnum, Adolfo, primer maestro bilingüe, amamu jani tawai Alto Mayo. Nuni asamtai imam makichik Alto Mayonum dekas nagkamtai tawai, Suave, tikish kumpajin, jima Kualuka, Kachu, Tundukam, duka tawai, Israel, kisi ngapa, aushkam, au ei la bilika, jima maestro kaunabi, dekas unan, unan, side auntigku anu, ima escuelanak itachu, shitamun, ima escuelanak trabajada nustachu, tawai comunidad najantan. Nuni nagkamas comunidad najanawaina. Comunidad yaunchukik atsujakui. Makichik eta nugka ajakui. Nunu nuni nagkamnui dekas comunidad najania, ii batsamsa umaitkau ainawai, gestionau ainawai apachjiminai. Nuniamun yamai anu ii batsatji. Comunidad aja nuni ajan maki makichik comunidadnum awai kame tajimat, riqueza pasi nunu. Nunu tajimtamunu yamai iishkam nugka kame apach ya panasa pujanu, nugka arrendar, café, arroz, cha, big one tu ana nu. Antsag nuni asamtai juka kame takata muuntai, nuna yamai niishkam pamuk puja nu, nuna anentaimas niish egamattawai kame, juka kii niish tu wishkintai nuna pachis. Nunu jai, juka anentai kame takata muuntai, muuntai. Nuni asamtai nunu ii niamuti anentaiya nu. Kuashat tikich chichame na tu nambuchumu. Mu ya wa ni ani, ya tumatai nu ishu. Makitainia site kuwa saga musamusinga. Vi alumno ai inika fini. Aniaki alumno kuya evika pagwa, inika fini tu we. Ni a taka. Shinta almak mina apa fundo. Mummatik, mummatik ame waena si meat mukaina. Ai tai kepuka mummatik siana. Imanik ameatik tas. Ya fundo ita la shinti na. O importante. Ukaisha maal mankayatusa. Pues, mina apa arresua tuwai mina tata tu bia akaretus. Nuni matai, chichama umikmatai, adalawa umugai. Tuanik ustakasa nuni washa. Pawainika, washa waitsawainka. Atsujakui naamba titular. Washa nishkam resultawai. Entonces, kuniawe ainis luchó a la pachinki. San Martín. San Martín una Perú luchuakui. Español. San Martín último, kaimete pankurai. Así, así también. Las antes eta va a ver, sin montai, 10, bilingüe patisa. Wagas ani yacha winawai tuashkam. Kahima ii emegkachattawai auna bilingüe na pujutnak. Apach, ii emegkachaji. Ii emegkacha. Yo sintemi, ii emegkacha. Apachi emegkacha. Yamai winawai doctor, winawai abogado. Awajúnik dekachu. Wina tanda. Dekachu apachu. Chichachu. Wabata. Wikana ausachu. Wikana ausachu. Awajún. Oye, lamentable vergüenza. Entonces, nunia problemai doctor llegando, yo no sé, no sé nada. Más bien, ahora takash apach senta, yamai, yamai. O me diga, yamai. Esa misma reflexión, entonces, amén. Nuniaku yakei lantiatai kasag. Bi bi na sa. Uni na mina bo. Kas ka no. No te mate muy para. Profesor bilingüe awajún ti tomina. Kas ka no. Kas ka no. Apa wacha pachaik. Nunia uka atate. Yamai inketa, hoy te ya pasa que es un cosa, que no vas a chutar. Diga algo, doctor, promete. Dame pasa a ver. Oye, oye, eso. Doctor awajún, síndico awajún, síndico awajún. No, no, imana, no, nunca. Guate, ya no lo dice, chichakat mai. Ante ini kita sih, pero no sé, doctor. No vale mucho. Doctor, oye, tú has que me casé ahora. ¿De qué me sirve? Como viene. Ya saben, de una vez me dije, ya me tibi. Cuando este, típicamente estamos en un hueste. Ajá, atuino. Iniama achau. Eso es ato. ¿Y qué dice usted? Yamai, esto lo imamai. Finanza. Diciendo, sabe. Es otro problema. Ya sabe tanto. Y practicaste, está muy mal. Y te, así me cae. Así me cae. La comparación de Estados Unidos.